اچھا، دا پار۔ جی۔ ایلو خیر داد خار باز۔ جی۔ داد نے تو خار کیک نے آ زیادہ، انت وجہ ءِ؟ جی نہ، نہ، دا بندغ کرے زندہ ءُ بندغ اس اسکہ۔ ہو۔ دا بندغ کرے ننے بھلو ٹیم اس سنبھالو۔ اچھا۔ دا بیچارہ کہ شاعر اس اس۔ شاعر اس اس، ہو۔ دا ہرا جاگہ نا اس دا؟ دے آن دا کیسٹ آتا دوران دا کرے فوت کرے مچ ئنا اس اسکہ۔ صحیح، اللہ جنت دا نصیب فوت کرے کیک۔ دادے کرے ایکسیڈنٹ ٹی موٹر سائیکل آ اسکہ۔ ٹرک اس دادے خلک بیچارہ ءِ۔ اچھا۔ او محمد عزیز بنی و اسہ شاعر اس اسکہ ہموڑے۔ ہمونا کلب ٹی دا بندغ نا کنا اونا ملاقات ہمو ٹیم ٹی مس۔ صحیح، صحیح، بالکل صحیح۔ شاعر اس اسکہ دا کرے بھاز بہترین ءُ شعر پاریکہ ہمو ٹیم ٹی۔ دا ولا کرے ہرا کہ چینل ملار، ہرا کہ کرے بس اوتان پین ایلو تینا شاعر آک مسنو۔ جی، جی۔ صحیح۔ تو او کرے تینا پیسہ کن ہمونا فوٹو ءِ ولا کنا کیسٹ اسے تخارہ جان بوجھ کے۔ اچھا۔ مطلب، نا پن ءِ استعمال کرے تینا شہرت کے۔ دا گڑا ءِ دا ولا غلط ءِ اور؟ او ہندا طریقہ ءِ کریرہ کہ بھئی دانا پن گم مرے، اینا پن ظاہر مرے نا۔ اور اللہ تعالی شہرت نے تس، نا نیت صاف اس۔ قبر انا تہٹی داسہ اونا پن کرے یا نہ، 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 نہ۔ بس اللہ جنت نصیب کیتہ۔ اودے اللہ بشخ، مسلمان۔ ہاں، بالکل۔ اچھا، ایلو گل حسن؟ جی۔ دا ظفر زیب دادے پارہ۔ جی۔ دادے پارہ مولہ چٹوک نا سے۔ اور ہندا شرط اٹ کہ گل حسن تو ملاقات کروئی ءِ۔ او شعر اسے دا خلوئی نے۔ نی ہندا انت کریسوس، خواہش ظاہر کریسوس گل حسن تو ملاقات کروئی ءِ۔ جی ہاں۔ تو نا خواہش پورا مس۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے۔ اخس خوشی مس نے دا تو ملاقات آ؟ بھاز مس سر۔ ادنا دے ہراڑے خناسس تہ؟ دائے خنان ٹک ٹوک آ وسکہ۔ ایلو یوٹیوب آ خنانس تہ؟ یوٹیوب آ، جی ہاں۔ اچھا، تو کنے داخس خبر الوکہ، اور گل حسن ہم خبر اف کہ داخس مشہور اٹ۔ جی ہاں، واقعی۔ خضدار، سعودی، امریکہ، برطانیہ، اخس کہ پورا دنیا ٹی اودے چارہ اور کال ہم کیرہ تہ۔ جی ہاں۔ تو نی ہم اونا فین اسے اس۔ جی ہاں۔ تو یار، ہراڑے فینز مریک، ہرا علاقہ ٹی بندغ نا، دہنکہ نی داسہ چٹوک نا بندغ سے، چٹوک نا اخس شعر تفینس جی ہاں۔ اور ہندنو گڑاس بندغ ءِ پسندیدہ مریرہ، فین آک تہ ولا نازیفنگ کہ گڑاس شعر و باگل پارہ۔ جی۔ تو نی شاعر اسے اس، فنکار اس ہم اریس، تو گل حسن نا شان ٹی گڑاس پاروئی تمک نے اینو بھائی۔ جی۔ بسم اللہ مرے، جی مرے تہ گڑا۔ ننا فنکار اسے وا جوانو، فنکار گل حسن، بھلو نا پن اسے، فنکار گل حسن، بس اللہ زندہ کیتہ۔ آمین۔ ننا فنکار اسے وا جوانو، فنکار گل حسن، بھلو نا پن اسے، فنکار گل حسن، بس اللہ خوش تخیتہ۔ اینو خضدار آن نن بسونن، فنکار گل حسن، نے تو نن توسونن، فنکار گل حسن، بس اللہ زندہ کینے۔ آمین۔ اینو خضدار آن نن بسونن، فنکار گل حسن، نے تو نن وا توسونن، فنکار گل حسن، بس اللہ زندہ کینے۔ ننا جوانو ءُ فنکار اسے، فنکار گل حسن، بھلو نا پن اسے، فنکار گل حسن، بس اللہ زندہ کیتہ۔ گل حسن ننکہ ارے گل اس، فنکار گل حسن، ہنجیر نا ارے پھل اس، فنکار گل حسن، بس اللہ زندہ کیتہ۔ ہنجیر نا پھل اس خننگ پک بھائی، واقعی دا ہم خننگ پک، صحیح۔ گل حسن ننکہ ارے گل اس، فنکار گل حسن، گواڑخ نا ارے پھل اس، فنکار گل حسن، بس اللہ خوش تخیتہ۔ ننا فنکار اسے وا جوانو، فنکار گل حسن، بھلو نا پن اسے، فنکار گل حسن، بس اللہ خوش تخیتہ۔ واہ بھائی واہ، زبردست۔ گل حسن امر، بنگس شعر، پسند بس نے؟ جی۔ بنگس اخس مشہور اس داسہ پورا دنیا ٹی۔ جی ہاں۔ ہاں؟ بس نے تو ملاقات مس، ننے بھاز خوشی مس۔ جی، جی۔ اور ننکہ ٹائم کشاس، وقت کشاس، ٹھیک ہے؟ جی، جی۔ زندگی مس ولا نے تو انشاءاللہ ملاقات مریک۔ اور بس ننا دعاک نے تونو کہ اللہ مون مستی ہندن سرسہبی کامیابی ایترسا کینے۔ جی۔ اور ننا کہ ارے مستونگ نا تو اینو شان اس۔ جی۔ داسہ پورا کہ ارے ہندن براہوئی تا شان اس، علاقہ نا شان اس، مخلوق نا شان اس، ٹھیک ہے؟ ہاں۔ تو ہندن کوشش آتے تینا جاری تخ، ماشاءاللہ سوچ اسے نے بھاز جوانو۔ مالو نن ہمو ویڈیو تے نے ہراسن۔ داسہ خڑک نے تو توسن، ہیت و گپ کرین، تران کرین تو نے نا پین مہر محبت نے کہ ننا است آتیٹی پیدا مس۔ جی، انشاءاللہ تو دا گڑاتے ٹی اگہ کہ نن اخس کہ حوصلہ افزائی کین، اخس نن مقام کین، مہر محبت پین زیادہ بڑھنگسا کیک، مہر محبت او کرے داکان زیادہ ہیت کرے۔ ہمو اگہ نفرت ٹی تو نفرت ہنداخہ زیادہ پھیلنگسا کیک، نفرت بس نفرت ءِ ختم کروئی ءِ، مہر محبت ءِ بڑائفوئی ءِ اور ضرورت ہندا گڑا نے اینو۔ بالکل۔ ٹھیک ہے۔ اور نا شعر تاٹی ماشاءاللہ ہندا پیغام ءِ مہر محبت نا۔ جی، ہاں تو بالکل نازرکی مرے دا گڑا، کل گڑا نا انتری، انسان نا انتری نا۔ چلو، بھاز خوشی مس سنگت آتے، منت وار نما۔ سفر عشق نا کیسہ ولے نازرک نی کل آن اس۔ انت پاسہ؟ سفر عشق نا کیسہ ولے نی نازرک نی کل آن اس۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ دا گڑا انتری مرے۔ است اس نازرکو تخس نی چاوہ ہندنو۔ جی۔ سینسیٹیو است سے نے نازرکو۔ پھل نازرک مریک مفک۔ او پھل، پھل، واقعی۔ گل پھل، ہاں؟ او اور ظفر جان نازیفین انجیر نا پھل، لیکن او پارے وا انجیر نا پھل خننگ پیسہ، عام بندغ تو ملے پیسہ، نن تو ملاس۔ شکر۔ او نا، واقعی انجیر نا پھل اسے دا۔ او دا سمجھانے تہ۔ فرمائش سنگت آک کرینو۔ خبر گڑا انت فرمائش، فیصل بھائی؟ نہ، او چنائی جو فرمائش سے۔ او صحیح ہے۔ ہاں، مناسب ہے۔ جی مرے تہ گل حسن، ہندنو شعر اس پار کہ استاد ننا خوش مریرہ۔ نا زندگی نا گلشن، نا زندگی نا گلشن، ویران مرے خدا کے، کنا است پائک نے تو، ہندن کہ کس اسے جفا کے، نا زندگی نا گلشن۔ واہ واہ، چٹفیس تہ زو۔ او؟ چلو ٹھیک ہے۔ یار گل حسن انعام اسے روئی تمک نے۔ او نا، انعام آن بغیر تو مفیسہ۔ ہاں، دا انعام ءِ نا۔ ہاں؟ یار، منت وار۔ باز، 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 باز۔